اس ویلے میں باہر آیا ہاں بارشاں وچ، سجی تے بھلی گیا ہاں، چھتری وی اتھے کم کونی کرنی ہے۔ اولے ڈھئی رہے، بہت ہی خطرناک بارش ہوئی رہی ہے۔ کوئی اگر بندہ باہر ہوسی نا تے اس نے سرے پر اگر لگی جائے نا تے میں اس نا کم ہوئی جاسی ہے، سرا ہی گلولا چڑھی جاسی ہے تے سر بچن نہیں گیا اس نا۔ کچھ اولے اے اندر وی آئی گئے۔ اے تساں تکو جی۔ ہن تساں کی صحیح نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ اولے ہن تیز ہونے جانے۔ اے تساں تکو جی، کسا ڈھئی رہے اولے۔ بڑے بڑے گولے ڈھئی رہے، نکے وی نہیں ڈھئی رہے، بہت بڑے گولے ڈھئی رہے۔ صرف بارش ہی نہیں لگی ہے، بارشاں نال پیا جی نہاس وی۔ نہاس اتنا تیز پیا نا، تاں بارشاں نا اس نے وچ ہک قطرہ نہیں سی ہے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ کہنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو، اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساری خدمت چ فیر حاضر ہے اک نئی ویڈیو گھن تے۔ اس ویلے میں باہر آیا ہاں بارشاں وچ، سجی تے بھلی گیا ہاں، چھتری وی اتھے کم کونی کرنی ہے۔ چھتری تے لگی ہے، تساں تکنے او، پر سائیڈاں تساں تکو ہے تے چھتری وی صحیح چونی پی ہے۔ مال وی ڈنگر اس ویلے کھلتے ہوئے پلائیاں نے تھلے۔ اے وی آخنے بارش آرش نہ لگے، اپنے آپ نی سیفٹی کری رہے، پر سیفٹی کتنی کسنا ہے، سجسو تاں ہے ہی ہے، بارش اتنی تیز لگی ہوئی ہے۔ صرف بارش ہی نہیں لگی ہے، بارشاں نال پیا جی نہاس وی۔ نہاس اتنا تیز پیا نا، تاں بارشاں نا اس نے وچ ہک قطرہ نہیں سی ہے۔ چھتری میکی لیٹ لبھی، نہیں تاں میں تساں کی نہاس وی دساں کہ نہاس کتنا کٹھا۔ اکا دکا وی روڑا لبھی جائے نا، میں آخنا چلو تساں کی دسی کہ نہاس کٹھا آ۔ پر او ہن گلی گیا، رڑی گیا روڈے اپر۔ تے روڈے وی تساں صورت حال چیک کرو ہے، تے اتھا وی نہیرا ہی پیا ہوا ہے، کیونکہ بارش اتنی تیز لگی ہے، پانی تساں اندازہ کری سکنے ہو کہ کتنی تیز بارش لگی ہوئی ہے۔ پانی سارا ہن رڑی تے جانا پیا، کسیاں وچ تے نالیاں وچ۔ عوام اس ویلے سئی گیا کھٹاں اپر، اٹھی سی اس ویلے، تے ہن کھٹاں پر سئی گیا۔ آخنی اٹھی تے کہہ کرساں ہے؟ اس بارشے کی اساں کتھا جاساں ہے؟ اپروں اگر نہاس ڈھئی پیا مڑی تے، فیر تے مولوں اساں کدھر جانے جوگے ہے ہی کوئی نہ۔ روڈا تساں تکو ہے تے پتہ لگنا شام نا ٹائم ہے یا سرگی نا ٹائم ہے۔ نہ ایہہ شام نا ٹائم ہے تے نہ ہی سرگی نا ٹائم ہے۔ حال ہن جھلا پیا جھکھڑ وی، تے جھکھڑ ماڑی چھتری جیڑی ہے جی نال کنی دا لگا جاسی ہے، تے میں چھتری اپنی صحیح قابو کری کنے اسی سرے نال لائی کنے تاکہ اس نی سیفٹی شیفٹی ہوئی جائے۔ تے باقی اے پانی تساں تکو ہے نا، رڑنا جانا پیا، لوکاں نے گھراں وچ وی نکلنا پیا، تے لوکاں نے گھراں وچ جانا پیا۔ باڑیاں ہن تکو ہے تساں، اجے باڑیاں پانی کھلتا کوئی نہیں ہے۔ پر اس طرح بارش لگی رہی ہے 10 منٹ ہور، تے میں آخنا باڑیاں چ وی پانی ہی پانی ہوئی جاسی ہے، باڑیاں وی بنیاں بنی جاسن ہے۔ اے تساں تکی کنو جی گھراں نی نالیاں چوں پانی کسا نکلی رہیا، ادھروں تساں تکو ہے پرنالے، تے پرنالے وی کسا شناٹے مارنے اچھنے پے نیچے۔ تے پانی تساں تکو ہے گلی چ کتنا کٹھا ہوئی گیا، تے باقی اے چھت تکو ہے جوں جوں چونا پیا، جسلے جوں جوں چوسی ہے پھر پانی جیڑا ہے نا جی او وی جگہ جگہ کھلسی ہے۔ باڑیاں بن کے بنسن ہے، او باڑیاں بن بنی گیاں نے، پانی کھلنا شروع ہوئی گیا نے۔ ماڑی آخنے دیر سی ہے تاں باڑیاں پہلے بن بنی گیاں تے ادھروں تساں تکو نالیاں چوں پانی کسا گزری ہے، لوکاں نے گھراں چوں پانی کسا گزری ہے۔ بارش ہن معمولی جی سلو ہوئی ہے، اتنی سلو کونی ہوئی ہے، پرنالیاں چ تساں تکو ہے، گھراں نے پرنالیاں چ تساں تکو ہے، پانی کسا شناٹے مارنا جانا پیا۔ میں اگلی تاں سیفٹی کیتی ہوئی، پر پچھوں میں سجی کو لی گیا ہاں۔ چھتری جیڑی سیفٹی کری رہی ہے، او صرف اگے نی کری رہی ہے، پچھے نی جیڑی ہے نا جی، او میکی پتہ ہی ہے میں کتنا سجی گیا، کہ ہوا جیڑی پینی پی نا، او بیک سائیڈ سے اگے جانی تھی۔ اے تساں تکو پانی آڑیاں شاڑیاں جیڑی ہے او راہ، راہ چ پانی کسا گزری ہے، تے بکریاں تساں تکو ہے کھلتیاں نا شیڈاں نے نیچے، اے وی اپنے آپ کی بچائی رہیاں بارشاں سوں۔ ظاہر ہے انہاں کول چھتری چان ہونی کونی ہے، فیر اے شیڈاں نے نیچے ہی کھلسن ہے اور اسے کی چھتری مناسن ہے۔ چھتری چائی نا تاں میں ہن آئی گیا جی گلی وچ۔ تے گلی تساں تکو ہے کہ صورت حال، نالے تساں تکو ہے، اس وچ وی پانی جا جانا پیا نا، او شناٹے مارنا جانا پیا۔ میکی ہن سمجھ نہیں اچھنی میں پیر کتھا رکھاں یا کتھا نہ رکھاں۔ ظاہر ہے پوری گلی جیڑا ہے نا جی، او پانی ہی پانی ہے۔ سرا پر چھتری تے ہے، او تے سرا نی صرف بچت کری ہے۔ باقی کپڑے تے جیڑے ہے نا جی، او سجی تے گھلی گئے۔ بارش کدے تیز ہونی ہے تے کدے مٹھی ہونی ہے۔ جے تیز ہونی نا تے بارش جیڑی اچھنی نا، او سدھی نہیں اچھنی ہے، کراس اچھنی ہے۔ تے کراس اچھی ہے، چھنٹے جیڑے ہے نا جی، ساڑے اتھے اچھی پیسن ہے تے ساڑے کپڑے وی سجسن ہے۔ تمبی مطلب، ذرا نیچے جیڑے ہے نا جی، او تمبی ہے، تے تمبی ساری سجسی ہے۔ اس نا ہور کوئی بندوبست کونی ہے۔ اے کرتا بچی اسی، کرتا جا بچی ہے، او ادھا ہی بچی ہے، پورا بچنے نا چانس کونی ہے۔ گلی وچ جائیے ہے، تے گلی وچ پیر ہے کہ چنگے دھون جاسن ہے۔ کیونکہ پانی جیڑا ہے نا جی، نیچے فل گلی چ پھیلیا ہویا، کوئی سکی جگہ اساں کی نظر کونی اچھی ہے کہ جتھے اساں اپنے پیر رکھاں آ۔ بارشاں وچ اساں تھوڑے اگے آئے آں، اساں اک بوٹا نظر آیا، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو پیش کری ہے۔ میں چلو تساں کی وی دساں کہ بوٹا کتنا سوہنا لگی رہیا۔ اس پر اگر تساں تکو ہے تو تساں کی نظر اچھن بارشاں نے قطرے جیڑے بنتے ہوئے، ذرا صحیح محسوس نہ ہوئی رہے سن، کیونکہ پانی ہے، تے پانیاں کی صحیح محسوس کیتا نہیں جی سکنا، نہ تکیا جی سکنا۔ اے تساں تکو اگر کولوں تاں تساں کی نظر آئی گیا سن کہ اتھا قطرے جیڑے ہے نا جی بنتے ہوئے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لگی رہے۔ اے قطرے جسلے تھوڑے بڑے ہوسن، انہاں نے اپروں پانی تھوڑا ہور سی نا، اے قطرے نیچے ڈھیسن تاں اپروں ہور قطرے بنی جاسن۔ او تساں گل سنی ہوسی ہے کہ قطرے قطرے سے دریا بنتا ہے۔ اے قطرے نیچے ٹہینے، رڑنے، بن بننی ہے، گلاساں نا پانی بننا ہے، گلاساں نا پانی اس جگاں نا پانی بننا ہے، فر اس تھوڑا بڑا ٹپاں نا پانی بننا ہے، فر او پانی تھوڑا ہور بننا ہے بڑا، بن بننی ہے، فر او نالے بننے، دریا بننے، فر اس تو بعد سمندر بننے۔ تاں اے پانی قطرے قطرے نی صورت وچ دریاواں وچ جانا جی، سمندراں وچ جانا ہے۔ بارشاں وچ اجا ہمارا چکر پورا ہی نہیں سی ہویا کہ بارش کھلی گئی ہے۔ ہن تھوڑی لو لگی رہی ہے۔ او اپر تساں تکنے سو ہے کہ سورج نکلنے نی کوشش کری رہیا باہر۔ اگر اسی بادلاں موقع دتا، جھڑاں موقع دتا باہر نکلنے نا، لو شو تاں تھوڑی ہوئی رہی ہے۔ ہن منہ تساں کی جا نظر آئی رہیا ہوسی، تھوڑا چٹا نظر آئی رہیا سی پہلے نی نسبت، کیونکہ اس ویلے جڑا ہے سی نا جی، بارش فل لگی سی، کالے کالے جھڑ چڑھے سن، کالے کالے جھڑ ہن ہوئی گئے چٹے، کیونکہ بارش لہی گئی۔ تاں لو ہوئی ہے تاں عوام کی بھی موقع لگا جی روڈاں پر نکلنے، اگے پچھے جانے نا۔ ظاہر ہے ہن او محفوظ ہے، سجسن کسن گھٹ۔ باقی تساں تکو، باڑیاں جڑیاں ہیں جی، بناں بنی گئیاں۔ اگر اس طرح بارش ہور لگی ہے نا، تاں بن میں پوری بنی جاسی ہے۔ ادھر جڑی بن ساڑی ہے نا، اس نی ضرورت ہی نہیں رہن لگی۔ تاں باڑیاں وچ بناں بنتیاں ہوسن، اتھے اسی ڈنگر بہسن، نہاسن دھوسن، اور اپنے آپ کی چکڑ نال پسن ہے۔ ظاہر ہے چکڑ جڑا ہونا جی او ٹھڈا ہونا، اور گرمی نا موسم ہویا تاں چکڑ تساں کی پتہ ہے نا، او لگنا بڑا ہی سوہنا ٹھڈا۔ باقی ہن چھتری لاہی چھوڑنے آں، کیونکہ بارش کھلی گئی۔ اک چکر لایا تاں بارش کھلی گئی، پر علاقے ساڑے چ پانی ہی پانی کری گئی۔ تاں اے کہ موسم کافی خوشگوار ہوئی گیا، کپڑے شپڑے سجے، باہاں شاہاں سجیاں ہوئیاں، لتاں شتاں سجیاں ہوئیاں۔ پر اے کہ پیٹے آلی جگہ جڑی ہے نا جی، او سکی ہوئی ہے، او اساں سجن نہیں دتی۔ باقی او پاپا تکنے سو اس ویلے، پاپا بھی ہوٹلاں پر دودھ شدھ دیئی آئے، گئے سے نا، اس ویلے بارش کونی لگی سی۔ بارش جڑی آئی نا، او اچانک آئی ہے، تاں راستے ہی اساں پہنچے نا، اس ویلے لگی گئی بارش۔ تاں پاپا ہور سجی گئے۔ اے اک ہور پاپا ہور جانے ساڑے۔ اے انہاں کول موٹر سائیکل شائیکل راستے ہی کھلایا ہوسی ہے، تاں انہاں نی سیفٹی ہوئی، نہیں تاں اے سجے کلے ہونے۔ لو تاں ہوئی ہے، او تاں تھوڑے جھڑ اڈ رہے جی۔ اتھوں سورج تھوڑا ہن نکلسی ہے باہر، پر بارش اجا گئی کونی ہے۔ کیاں کہ ادھروں بادل بہڑی رہے، ادھر تساں اگے تکو ہے، تاں تساں کی نظر آئی جاسی ہے کالے بادل، ادھروں بارش مڑی تاں بنی رہی سی ہے۔ جس ویلے بنی رہی سی نا، فر شناٹے مارنی سی، فر ناس جیڑا ٹہیسی نا، او تکنے آلا ٹہیسی ہے، اس ویلے بھی چھتری کول ہونی چاہی نی ہے۔ باقی تساں تکنے سو نا، روڈاں بھی جڑیاں ہیں جی، او بھی بناں بنی گئیاں، او بھی بچیاں کونیاں، او بھی بن بنی گئیاں۔ اے تساں تکو جی، کار کسراں شناٹے مارنی جانی پئی ہے۔ اے پاپا کوئی زیادہ تیزی وچ ہے، اے ماحلے کوئی لیٹ ہوئی گئے۔ اے ٹائم ہونا جی اگے پچھے کماں کاجاں پر جانے نا۔ ذرا بارش ہوئی گئی تے لیٹ ہوئی گئے سن نا، تے فر اس وجہ سے سپیڈاں دے رہے تاکہ کماں پر جلدی سو جلدی پہنچیا جائے۔ باقی تساں تکو نا، پرندے اے بارشاں کی انجوائے کری رہے، تاں ہن اپنے آپ کی سکائی رہے۔ جس طرح اساں اپنے آپ کی تولیہ مارنے آں، سکانے نا، اس طرح اے ہن اپنے پر شر ہلائی رہے، انہاں ہوا شوا دیئی رہے اور انہاں کی سکائی رہے۔ بارش آئی ہے جی، تے بارشاں نال ہی تساں تکو، تساں کی نظر اچھنے ہوسن، ناس ٹہی رہیا، اولے ٹہی رہے، بہت ہی خطرناک بارش ہوئی رہی ہے۔ کوئی اگر بندہ باہر ہوسی نا، تے اس نے سرا پر اگر لگی جانا، تاں میں اس نا کم ہوئی جاسی ہے۔ سرا ہی گلولا چڑھی جاسی ہے، تے سر بچن نہیں لگا اس نا۔ کجھ اولے اے دا اندر بھی آئی گئے۔ اے تساں تکو جی، ہن تساں کی صحیح نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ اے ہن گلنا پیا، برف گلی رہی ہے۔ اولے ہن تیز ہونے جانے۔ اے تساں تکو جی، کسراں ٹہی رہے اولے۔ بڑے بڑے گولے ٹہی رہے، نکے بھی نہیں ٹہی رہے، بہت بڑے گولے ٹہی رہے۔ اے لو جی، ادھر تساں تکو ہے، کسراں ٹہی رہے اولے۔ جی ماڑے دوستو، شناٹے دار بارش ہونے سوں بعد اور اس تو بعد ناس پینے سوں بعد اس ویلے موسم جڑا ہوئی گیا نا جی، او خوشگوار ہوئی گیا۔ دھپ نکلی آئی ہے ہن باہر، تے باڑیاں اگر تساں تکو ہے، تے اجا بھی پانی کھلتا ہویا۔ او پار تساں تکو ہے، تے اتھے تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے پانی کھلتا ہویا۔ تے باقی تساں تکو ہے موسم اگر، او بالکل صاف ستھرا ہوئی گیا، دورا دورا تک تساں کی علاقے نظر آئی رہے۔ او پار تساں تکو ہے، تے تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے جی چکسواری۔ کیونکہ بارش اتنی ہوئی گئی نا، دھوڑ شوڑ جڑی ہے سی نا جی، او ساری دھون دھان گئی ہے۔ تے باقی اس ویلے جڑا ٹائم ہے نا جی، او دیگری نا ٹائم ہے، جانور شانور جڑے ہے نا جی، او وی کھلی تے باہر آئی گئے، او وی چرا شرا کری رہے۔ اس تو بعد پرندے اپنے آلڑیاں سوں نکلی تے باہر آئے، او وی انجوائے کری رہے، اپنے بچیاں شچیاں واسطے کھڑی رہے دانے۔ اج ویسے جڑا ناس پیا نا جی، او بہت ہی خطرناک ناس سی۔ اگر فصل ہونی سی، کوئی فصل اس ویلے بچے ہا نا، تے باقی اگر کوئی جانور باہر ہویا ہوسی نا، تے میں وی آخنا اس نی چمڑی اپر، اس نے ماسے اپر دانے نکلی آئے ہوسن۔ تے باقی اگر پرندے شرندے ہوئے ہوسن، او ظاہر ہے چلو بوٹیاں شوٹیاں نے اپر ہوئے ہوسن، بیٹھے ہوئے ہوسن، چلو سیفٹی شیفٹی انہاں نی ہوئی گئی سی۔ اگر انہاں کوئی انٹے بچے دتے ہوئے ہوسن، او ظاہر ہے انہاں نا نقصان ہویا ہوسی ہے۔ اجے تک تے اس طرح نا کوئی سین کونی تکیا کہ ہویا ہویا۔ ظاہر ہے بوٹیاں نے نیچے وی کونی گئے آں، کیونکہ بارش اتنی ہوئی گئی سی، اگر جانے ساں تاں نیچے باڑیاں، تاں باڑیاں اس ویلے لیتیاں، تاں اساں نیچے جائی نہ سکنے ساں۔ تاں باقی اج کل جیہڑا موسم ہوئی گیا نا جی، او زیادہ پینا پیا ناس ہی۔ ترے چار بارشاں ہوئیاں تاں انہاں وچ اساں ناس ہی تکیا۔ اج جیہڑا ناس پیا نا، میں تاں آخنا اتنا ناس پئی گیا نا، ایہا جیہا ناس نہ پیا ہوسی ہے۔ تاں اگر پیا وی آ نا تاں کافی ٹائم سوں بعد ایہا جیہا ناس پیا ہوسی ہے۔ تاں باقی اج نی ویڈیو تساں کیتی ہوسی ہے جی انجوائے، بارشاں کی وی انجوائے کیتا ہوسی نے، اس بعد ناساں کی وی انجوائے کیتا ہوسی نے۔ تساں نی خدمت اسے طرح اساں نئی نئی ویڈیو کے نال حاضر ہونے سے۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔